Bankada FRETILIN husu governu normaliza folin presu kombustivel iha rai-laran, tanba iha merkadu internasionál folin mina hahú normál ona. Iha Tersa ne'e, liuhusi sesaun intervensaun iha reuniaun plenária, deputadu José da Cruz husi bankada FRETILIN husu ba governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru atu halo revizaun urjente ba dekretu-lei númeru 13/2026, kona-ba medida estabilizasaun temporária folin kombustivel, tanba tuir deputadu ne'e nia observasaun, folin mina iha merkadu internasionál normaliza fali ona. Hakarak hato'o ba señór ministru, atu bele bolu atensaun nafatin ba governu, katak mina folin agora daudaun tun ba iha presu ida ke normál. Hanesan mós iha antes be funu Médiu Oriente akontese, presu ho 72 dólar. Agora, mina folin iha ne'ebá ona. Ne'ebé husu ba governu, se bele halo normalizasaun ona ba presu ne'e. Se lae, tenke halo ona revizaun ba dekretu-lei númeru 13/25/2026 ne'e. Para ne'e bele iha normalizasaun presu. Agora daudaun, ita atu bele dehan, Pertamina sira ne'ebé mak Indonézia nian, loloos ne'e sira merese ona halo be normalizasaun presu. Tanba saida mak sira tenke depende ba dekretu governu nian? Porque sira hola, sira la'ós hola direta, sira hola rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e governu tenke hola medidas urjente, tanba fulan barak ona ne'e, se presu ne'e, presu merkadu internasionál tun ba beibeik ona, maibé dekretu ida-ne'e fasilita para Pertamina sira manán nafatin be revenue husi situasaun ida ne'ebé mak agora komesa normál. Entaun, husu para atu governu bele halo ona revizaun ba polítika be estabilizasaun presu be enerjia iha rai-laran. Se lae mak ita kontinua sakrifika nafatin ita-nia sidadaun sira, ne'ebé mak atu hola de'it gazóil ho folin ne'ebé mak karun, gazolina ho folin ne'ebé mak karun. Tanba ne'e, señór vise-ministru, ha'u hanoin ida-ne'e presiza hato'o iha Konsellu Ministru para atu bele halo ona revizaun ba dekretu-lei ne'e. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, sei koordena ho ministériu relevante sira hodi haree situasaun ne'e, nune'e wainhira folin kombustivel iha merkadu internasionál prova duni ba normál, governu sei rezolve hodi normaliza folin mina. Sobre Dekretu-Lei número 3 de 2026, sobre mitigasaun ba presu kombustivel ninian, ho observasaun katak presu mina por barril, tuir señór deputadu hatene katak tun ona ba 72 dólar por barril, ha'u hanoin ha'u sei envia ba ministériu relevante sira atu bele fó resposta, informasaun mais atualizadu liga ho trend presu mina globál ninian. Atu adianta de'it katak señór deputadu sira hotu, dekretu-lei ida-ne'e fó de'it barreira másimu ba posibilidade intervensaun subsídiu husi governu hanesan aloka ona iha orsamentu retifikativu 2026 ninian. Se ultrapasa presu ida 1 dólar 50 centavos, ne'e mak sei bele justifika perante autoridade kompetente para atu bele subsidia. Mas nia la hakat liu 1 dólar 50 centavos tuir dekretu-lei, katak nia presu sei kraik liu mós bele akontese, i ne'e tau de'it barreira ida-ne'e, para se ultrapasa ida-ne'e, governu tun atu bele fó subsídiu. Informasaun ida-ne'e mak ha'u adianta, mais detalle liu sobre posibilidade halo revizaun ba dekretu-lei ne'e, atualiza situasaun sira-ne'e, ha'u hanoin ha'u sei informa ba governu atu haree. Tuir observasaun GMN, iha postu abastesimentu sira iha kapitál Dili, folin gazolina antes ne'e ho presu dólar 1 sentavu 44, daudaun ne'e sa'e ona ba dólar 1 sentavu 50, enkuantu gazóil antes ne'e ho folin dólar 1 sentavu 55, daudaun ne'e sa'e ona ba dólar 1 sentavu 60. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.